Suu. Taanna soriaqarputit uanga naluaksunaa. Suna, tassa arnat ilaagaangamik issiaannassappat uanga aqussavakka taanna. Uanga maani naluakka. Aallarput nuniaffiup tungaanut, ila. Aa, ungasissupilussuuvoq. Ungasissupilussuuvoq. Tasikasiit taakku marluk. Aa. Taava illuatungaatigut aqqarluta. Ikarasi ikaarlugu uunartukasi. Tassungaaratta. Naa siullermik Aasiaat isuanut. Avunga, akunnaatungaanngitsoq. Suu, isuanut tassa suli sikunngitsoq. Taamaattoq imaattuunga. Aallarput ukiassanerani aatsaat iluamik apinngikkisiat issittartoq. Taava tupigusukkakku taama qimmersuinnaakkuut. Qamutinni ingillunga aappaa qaarsuukkut soqanngitsukka kalikattarluni aallaraangamik sukkasuupilu. Tuuppiinnaatsaat taama nakuutigisumik qimmersuarput. Tassa naggataatigut imaattoq. Nammineq qimussertaqarama assut. Uagut tamaasa angittut kisianni akulikitsunassut. Taava ataatsimik ilaserivaat Iluliarmioq Aapiaq Matilip. Aa. Taamannguaq toqornikuuvoq. Aapiaqqamik taasaratsigu Mikisunnguaq. Mikisunnguaq kasiuvoq. Taamanikkut 14 ukioqarpallaannginnami immaqa qulinilluunniit ukioqanngitsuat. Tassami avannaamiuuma ilaserivaat. Aa. Imaattoq qimusseqatigiissallugu aatsaat misilittagaqarnikuulluni. Napariarsiornerluni sulinnavillugu. Takusarpakka taama issuariaraluarfigisarput. Taava tassa qullarminngaanniit ammut siungajaarsuakku. Aamma takusinnaannginnatsigu ammut aallaqaagut. Aamma nalinginnarmi qimmit kingullinngortitaramik ammut. Joo, kajaakooraagut. Joo. Tassa siunniup tapangalillu aallarsarpaa. Maattoriallaat qummukartoq aqqutissarpiaat aporatsi. Kanngunaq ilaa qimussinneq aporatta. Taakkua apukkatta napariakassaannallorlugit. Tassuasa. Sunngitsunnguakasiit taanna. Aali qimussertartungalu Iluliarmioq. Uakkua taanna uanga. Pisuutsillugu. Aali sumalluutisaa. Ai, taama. Nammineq qimussinneq. Taamami taanna qanoq oqarpa? Naa, ima qujanartumik. Meeraagamik ila piniartuusugut kamaffigersuusugut ilami. Napariaat aporatsigu napillugu. Meeqqat taakku tamaasa seqqaapput. Ajuutuugilagut kisianni. Allatut ajornaqimmat taqqagunnaqqampiga taavalu qimmit marluk kittorarsimagaluarpaat anilluta qimaarsuata. Tassa tamanungiarni tikkartigipaanga imaattoq. Qimmit miana pingaartumik aqussinnaanngilasi. Suu. Imaattortariaqarpoq. Katataagut uninnavianngillat. Tassa, suu, qimataassaaq. Tusaanavianngilaq. Suu. Nipit ilikkarsimanngikkuni.